Mengenal akhlak terpuji dan akhlak tercela, tasawuf. Nyan dipeulihara geutanyoe dunia sampai akhirat. Hidup abadi di dunia peureulée, akhirat peureulée. Cuma beda jih, di dunia beramal, di akhirat pembalasan sesuai dengan nan jih, uroe akhirat, uroe pembalasan. Hana lé beramal. Mulai lam kubu hana lé, inqata'a amaluhu. Ureuëng nyang ka tamong lam kubu puntông amal, hana lé beramal. Kon keu ureuëng nyang udeb. Nah, tetangga sebelah salah kuah damé. Nyan kan hadis Nabi, ureuëng maté, aneuk Adam maté, maté hana lé beramal. Ureuëng maté hana lé beramal. Ureuëng udeb jih geubaca Quran bak kubu, di rumoh baca kulhu, geumeuratéb, di dayah, di meuseujid, boh pri, boh bi bu mantong, bi seudeukah lom. Adakala hana bi bu, bi seudeukah mantong, 2 manyam meuh, 10 ribée, wakaf. Ureuëng udeb wakaf, kon ureuëng maté. Sadaqatin jariyatin nyan droe geuh masa udeb. Jinoe ureuëng udeb wakaf, geuniet pahala keupada ureuëng maté. Bék tapeugah lom saboh, geutan. Seuluruh amal keubajikan ureuëng udeb geuniet atau geuiringi deungon doa, troh pahala keu ureuëng nyang ka hana lé. Meunyoe bak kubu, hana payah niet, hana payah doa. Karena di mana tempat dibaca Al-Quran, turun rahmat Allah keu ureuëng baca dan sekitarnya. Sekitarnya termasuk dalam kubur. Nyan keuh wajah atau alasan geupiléh beuet bak kubu. Nyan nyoe na tetangga-tetangga sebelah nyang hana lom na iéleumé, meunyoe na geutanyong, lagée nyan neujaweueb. Hana geutanyong, geutanyoe kekal dalam jahil di bidang nyan, walaupun di bidang laén ka prof.